Shóngshàì we vnvm vchvngrì shvngbe gvray mòngkà tāshìlv́m laq màzi ngì. Dèyaq gø mvshǿl kà vgō nø muqlàng yv́ng vyv̀ngcè shvzøng bóy wá dv́ng bǿà mèpvng rvgaq tø̀m taq bø̀n daq we mvshǿl rì tiqhv́ncè shø̀n kà íe. Kàngpè Yesuó, zvmì shvzøng bóy mèpvng angmaq nø Kristu nvng tiqdø rvgaq tø̀m Israel móng Yerusalem myuq svng lashì daqe. Kàngpè Yesu nø gø̀mràng múng taq ø zúnshì nø di daqe wae. Wedvgvp nø mvdø̀ng mvman ø í we kàrvtutshúrì svng nø kàngéò nø svmi tiqdøm svng gur bǿòe. Vrá Dvtan 19 tut taq dvshà mvhøt we rvtø̀ lv̀ngdø̀m í we íe. Rvgaq mvdv̀m yalòng taq ø shvngø̀mré svng lù bǿà mèpvng gvzà dvshà mvhøt we rvtø̀ íe. Shvngø̀mré svng shvngøtnǿng dvshà we vdóngø vhǿm màdvzv́r dø lù bǿòe wa nø kv́m we rvcv́ngcèrì vl dø shvngø̀mré gø dvshà mvhøt we rvtø̀ nv̀mlat vshø̀mnǿng tiqkà høq vl longe. Wedá ngí wa shvngø̀mré svng vbun bǿòe wa nø kv́m we mvdò v̄le. Pàwálv́m wani nv̀mlat vshø̀mnǿng vchuq shvlá høqshaq nø gvzà dvshà nø sha nò we màvl. Wervt welòng vshø̀mnǿng jv́n vlev̄m høq kvt wa shvngø̀mré svng vbun bǿòe wa nø dvda mò nø kv́m we vsvng v̄le. Yadø mòngkà pǿ nò we kv́m we gø svmaq màbóng yv́ng kèní kv́mnøt tvrà taq gv̀ng vkang we v̄lshaòe. Í we mòngkà taq shø̀ nò dø kadø vrū yà ngà wa nø tøpnì tøprang gù nò dvtuq mò we gø v̄le. Kadø pǿ nò shø̀ nò nìgø mòngkàí shø̀ nò dø kv́mlv́m lòng nø mvdø̀ng í we íe. Rvcv́ngcè tiqmaqí shvngø̀mré svng dvshà mvhøt shvngøtnǿng tuqlv́m zàmí dvshà we vdóng góng màdvzv́r dø vbun bǿòe wa nø kv́m we nø kàngpè Yesu Kristu gvzà dvshà nø ang vpǿ vtv̄ng we shvwií vchv́ngshaq rì svng nø kv́m we rvcv́ngcèrì í rvt dvshà mvhøt we rvgaq tø̀m taq v́l màdvzv́r vhǿm màdvzv́r cancan lú mvyǿ we v̄le wa nø kv́m we v̄le. Wervtnø 1 Tesaloni 4 tut 15 kèní 16 vdóng taq shanshér nø góngsha dvchǿngshì yà ngì rì gø tiqni mvshì kv́m nø cúnshì we rvcv́ngcèrì kaq gø kàngpè Yesuí dvzv́r rìí bòche møt daqò weó svngbàl lap dø vlíng vpoqá mìe. Kàng Yesu nvng muqlàng ram vhøm má mì nø rv̀ngzā shv́r pè kàng Yesu nvng zvmì shvzøng bóy wá lún lú ngì we svng mòngkàí dètáì we íe. Muqlàng yv́ng shvngø̀mré rv̀ngzā shv́r mè shanshér we shanshér mè nvng rv̀ngzā shv́r pè í we shvngø̀mré angkàng pè Yesu Kristu nvng kùngrv́n bóy shvngøtnǿng wàò we íe. Wervtø̀ taq rvgaq tø̀m yalòng mvdv̀m nø Israel móng taq ø gø dvshà mvhøt shvngøtnǿng tv́ngshaq dvshàlv́m bø̀n longe. Shvngø̀mré svng vbū nò we taq màbá rì gø mvnoqshì rì gø shvngbe kàngpè Yesu svng pàti mvlá nò mvkv́m rì shvngbe rvgaq svngpv̀n shvngbe nø dvshà we v́mlv́m aqlv́m yvk we dvshà we kadø gø v́l mvbyo nø nøt dvshà we yv́ng góngsha dvshà nø v́l mvbyo nø rvyù rvyóng we ngǿ yv̀ng yór yv̀ng vhǿ mò we vtv́ngshaq yvk we rvtø̀ í longe. Yalòng nø cáng Satan pè gø mvgvm màshvla we zø̀mnaq pè angò angni bélv́m íá mì rvt Israel dvcì kaq sha nò nø shanshér tø̀ngnø taq vcat vrø̀l dvzá rò we nǿmshìlv́m wa lòng rip long we svng namaqí èyv̀ng bǿnønge. Èyv̀ng lóngnønge wa nø gvray kàrvtutshú pè Danielí 9 tut 26, 27, 12 tut 1 ciq taq shø̀n yà ngà. Mati 24 tut 15 ciq taq gø yalòng shù nò we v̄le. Angni welòng dvgøm daqòe wae. Wervtø̀ tuq ra dvgvp nà dvcì cèrì mvdv̀mø roqalv́m rip pè ring we vgo zǿmshú gv̀mzø̀ pè Mikael bung daqe. Muqlàng dvzv́r kaq svng shù nò kà íe. Vsvng dvcì v́lpv́ngshì dvgvp kèní wervtø̀ høqshaq kadvgvp gø wedø màhǿm dá rò we dvshà mvhøt vtv́ng tiq rvtø̀ v̄l longe. Wervtø̀ taq shìpan kàru bok taqø ang bø̀ng vrūshaq í we nà dvcì gǿ vrà mí nø lutshì lún lú ngòe a lòe. Noqshìlv́m kv́m we baqda yérì gø vcat vrø̀l nø dèni mònggàng taq dvgùng v̄l dø noqò shvri ngò we vsvng dvcì dvgø̀ngrì shvngbe nø nøt mànøt vmá ngò nø ngø̄ we angni í longe. Dvshà we shvngøtnǿng yalòng vle we ó nø muqlàng kèní kàngpè Yesu tuq daq we íe wa lòng nøngmaqí mòngkà kèní rø lú nìe. Wervtnø vyv̀ngcè nvng shanshér vsvngrì shvzøngshì bø dá ngí wa rvgaq tø̀m Yesu tuq daq nø shvngøtnǿng dvshà lòng gø wekvt vlev̄m nø gvrayí bv̀nlì wa doq we rvtø̀ ív̄me wa lòng kaq svng dvdvm rǿnlv́m rvtnø dvmv̀n we yayv́ng na ròe.